Hai ripengrang pringnam mo, da·alni date ian 31 tarik aro ja 3, 2025 mo. 31 tarik aro ja 3, 2025niko ian da·alni date ian 31 tarik aro Sombal mo. Indikimna 31 tarikniakonin baitarangko on·na miksonge da·o niangskana mo. Aro re·bagimin result-rangko niangskana. Indikimnade FR-de baitako kal·ataha, FR-de ian 61 kal·ataha mo. Indikimna SR-de baitako kal·ataha ian 1 D 1 up inoba 51ko kal·ataha mo, 51 kal·ataha. Indikimna 61 number-lo aro 51 number-lo success ong·a mo, ong·jama na·sim ma·sina nokmao. Jekon na·simangna anga ia 6 house to na·simangna anga house-ko on·atachim mo, ian 6 house-ko on·ata mo, na·simang ian nibo ne, 6 house-ko na·simangna on·ata. 6de 6 ian house success ong·ako man·jok mo. Jekon na·simangna 6 aro 7 dake, aro 2 dake house on·atachim, iano 6de 6 house re·bajok mo. Jekon na·a guti-o success ong·a changjaoba na·simangna house-kode anga success ong·e on·kuenga ne. Ian house ending-kode aro success ong·e on·kuenga ne. Indikimna da·o joljol ian second round-oba ian jekon anga 5ming 6kode ian house ending on·atachim inoba 5ni 5 ian SR-oba house, 5 house sokbaako nikjok mo. Indikimna ian basakode sokbaja sin number ian house to ending-oni na·simangna jekon aganata mo. Guti-o success ong·jagenchim na·simang house to-de ian house number-de success ong·e on·kugenchim ne. Indikimna da·o joljol jekon on·na miksonge, baitarangko on·na miksonge niangskana mo. Da·alni on·na miksonggipa number-rangko niangskana. Na·simangko anga nitoskaenga. Na·simang salsa, salgni ba salgittam success ong·jana man·a. Na·simang salsa ba salgni, salgittam success ong·jana jajengna gita nangjao ne. Na·simang salsa ba salgni success ong·jana jajengna gita nangja. Sagipao success ong·jaode, gnigipao success ong·jaode, gittamgipao aro brigipao success ong·ani chance dongani. Ian dake mo. Jekon ian sagipao success ong·ako man·jaode, gnigipao aro gittamgipao success ong·na gita nanga. Na·simang salsa salgni ba success ong·jana gita jajengna gita nangjao mo. Jekon anga on·na miksonge na·simangna nambate aro success ong·e on·na gita jotton dakenga ne ripeng ne. Indikimna da·o joljol da·alni formula-ko niangskana mo. Ian da·alni date-de 31 tarik ian last ong·enga mo. Ian 31 tarik ian last, ian March-ni ian last tarik mo. March-ni last tarikon ian 31 tarikni video-ko niangskana mo. Indikimna na·simang dal·gipa formula-ko, da·alni formula-de ian baita ong·enga da·alni formula-de. Da·alni formula-ko niangskana mo. Indikimna na·simang formula-ko na·simangna namprete tarie ra·baha, ian formula-de baita baitako on·na miksonge mo. Jekon na·simang ia FR-o success ong·ako man·jaode, ian SR-o chance ra·pachina. Maina anga second round-de video-ko tarirongja ne. First round-o success ong·jagenchimon na·simang second round chance ra·na gita nanggen ne berang. Indikimna da·o joljol on·na miksonggipa number-rangko niangskana. Da·alni on·na miksonggipa number-de baitako ong·enga ian 2 aro 9ni gita aro minggipinara baita ong·enga ian 4, sorry, name siatna ne. 4ni gita aro ian 7ni gita ong·enga ne. Ia 2 aro 9 aro 4 aro ia 4 aro ia 7 number-ni gita, ia mingbri number-ni gita, badiako choose ka·gen, badiako kal·batna gita nanga na·simang. Jekon anga on·na miksonge number-rangkosa on·enga ne. Jekon anga skatang na·simangna on·ja, niko on·genchimon na·simangna. SRP man·gipa number-rangkosa on·enga mo, SRP man·gipa number-rangkosa on·enga. Indikimna ian 7niko ong·ja, 2niko kal·genchimode 28 aro iako ultagenchimode ian 82 ne, 82, 82, 82 aro minggipinara baita ong·enga, ian minggipinara badia ong·enga. Ian 21 aro baita ong·enga ian. Iako ultagenchimode 12 ne. Iarangoni na·simang ia 28 number-ming ia 12 number-ko kal·batbo ne. Baita baitako ia 28ming ia 12 number-ko kal·batbo ne. Ia 21 aro 82gipa na·simang bang·a bang·ja ra·chapatchina mo. Basakoba sokbajasu nikgipa number-rangsa sokbaia. Jeko na·simangna kal·batna nanggipakode anga saldao le mesokgita mo. Ia batbangkikoba na·simang 82 aro ia 21 nambarkoba gong 5 gong 10 ra·chapatchina. Basakobade sokbajasu nikgipa nambarangsa sokbaia mo. Indakemna da·o joljol ian skuniko niangskana mo. Skuniko nian baitarangko nangusingem. Skuniko niangna skangba na·simangko request ka·na gita ska. Gital mande ong·ime angni channel-o napagenchimo na·simang subscribe ka·atbo ne, subscribe ka·atbo. Aro video-ko nigenchimode na·simang like ka·e donangpatchina mo. Je somoiba anga video-ko upload ka·on nang·ni mobile-onan notification ma·sona gita. Aro video-ko nimitingon joljol like aro subscribe-ko ka·e donpatchina. Je somoiba anga video-ko upload ka·on nang·ni mobile-ona notification-ko ma·sona gita mo. Like ka·na tangka paisa gongsaba nangja mo. Indakemna da·o joljol ian skuniko niangskana. Skuniko kal·genchimo na·simang badeko, skuniko kal·genchimode 98, iako oltagenchimode ian 89 ne, 89, manggipinara baitonge ian 40, manggipinara baitonge ian 49 aro, sorry, 49 ong·ja. Ian 94-sasim ne. Iako oltagenchimode ian 49 ne. Iarango na·simang badeko choose ka·nang. Ia angni nikanide 94 nambarming ia 89 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako ia 49 nambarming ia 89 nambarko kal·batbo ne. Ia batbangkikoba 98-ming ia 49-koba na·simang ra·chapatchina mo. Na·simangni ska, kal·ode kal·a, kal·jaode kal·ja, ia batbangkikoba na·simang namnikgenchim target. Target baksa na·simangni meligenchim, jumang baksa meligenchim na·simang iakoba ra·chape kal·pachina ne. Da·o joljol ian briniko niangskana. Briniko kal·genchimo na·simang bade kal·ani, briniko kal·genchimode ian 43, iako oltagenchimode ian 34 ne. Aro manggipinara baitonge ian 46, iako oltagenchimode ian, name siatna mo, 64, iarango na·simang ia 43 nambarming ia 64 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako ia 43 nambarming ia 64 nambarko kal·batbo ne, ia 43 nambarming ia 64 nambarko kal·batbo ne. Ia 46 aro ia 34-koba na·simang gong 10 gong 5 ka·e ra·chapatchina mo. Basakobade sokbajasu nikgipa nambarangsa kal·ataia. Indakemna da·o joljol ian last sniniko niangskana mo. Sniniko kal·genchimo na·simang ian double seven ne, double seven iako oltagen, double seven-ni value-ara baitonge ian double two ong·enga mo. Indakemna aro manggipinara bade ong·e ian snini kal·genchimode ian 78, iako oltagenchimode ian 87 ne. Angni nikanide ia double seven-koming ia 87-ko nambarde nikenga ne. Maina inoba ia antini gisako ia double seven nambarara chance dongenga ne, kal·ani chance dongenga mo. Ian double seven-ming ia 87 nambarko kal·batbo ne. Ia 78 aro 22-koba na·simang gong 5 gong 10 ra·chapatchina mo. Iakoba na·simang namnikgenchimode gong 5 gong 10 ra·chapatchina. Indakemna da·o joljol jerangan house ending kal·na namnika, house ending kal·genchimode badiako choose ka·na niangskana mo. House ending kal·genchimode bade badeko choose ka·na nangenga. House ending kal·genchimode na·simang badeko choose ka·na nian. Maina inoba, ong·ja mo, iano 61 nambar aro second-o 51 aro 51 61 re·baani gita anga badeko choose ka·gen ne. Ian angni nikanode house ending-de ian dok aro sa aro manggipinara bonga ne. Maina first-o 61 kal·ani gita ia, iakon house ending-o kal·aniba ia sa aro gittam aro bonga. Ia minggittam nambarkon house ending-o kal·aniba chance donga mo. Jeko na·simna house ending badeko choose ka·ja mo, ia minggittam nambarko na·simang house-o done kal·ama, ending-o done kal·ama, na·simangni ska mo. Indakemna ianiko sa kal·jagenchimode na·simang ianikoba tarie kal·na gita man·gen mo. Ia 29, 92 dakeba na·simang, ia 29, 92 dakeba na·simang tarie kal·na gita man·gen mo. Single nambarniko na·simang ianiko kal·jagenchimode single nambarko tarie kal·na man·gen mo. Ian 47, 74 dakeba na·simang kal·na gita man·gen. Ianiko aro ian 97, 79 dakeba kal·na man·gen. 24, 42 dakeba na·simang ulta ka·e kal·na gita man·gen mo. Indakemna ia jeko anga nambarrangko, je nambarrangko on·na miksongengachim, anga iarangko na·simang ma·siengnok mo, jeko na·simangna on·atachim, je nambarko na·simangna on·atachim, na·simang iakode ma·siengnok mo. Indakemna ian Sombar an·tamni result-ko nisoena mo. Mitela na·simni video-ko chakchike nianina, ian Sombar an·tamni result-ko ian 30 tarikni video-ko nisoena mo. Maimitsa sokbajagen da·o joljolni 30 tarikni video-ko nisoena mo.